Tık-tık hanım. Azerbaycan halk masalı. Uşaklar, gelin, toplanın. Söleyecäm sizä bir iş. Yalnız kalan bir böcek yalnızlığa pek-pek bıkmış. Çiçek yapraklarından fustacık yaptı. Şık-şık. Bir fındıcan kabından çarıcak yaptı. Tık-tık. Dufiledi başını, boyadı göz-kaşını. Donandı, yavaş-yavaş yola çıktı kızkardaş. Çölü-çimeni gezer, arêêr kendinä yoldaş. Çıktı bayır üstünä, bir çoban koyun güder. Dedi: "Hey, kara böcek, nereyi gidersin bölä?" Böcek nazlı çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı çobana, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ehey, ey çoban, ne dersin? Kendini bil. Bak gör, bän kimim. Gözlerini islää sil." Çoban dedi: "Baaşla, geldim tatlı sesinä. Tık-tık hanım, de bana, nereyi gidersin bölä?" Tık-tık hanım çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı çobana, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ehey, ey çoban, yaşamak pek kısadır. Buralarda yalnızım, bana yoldaş lääzımdır." Çoban dedi: "Kızkardaş, buralarda bulunmaz benim gibi bir yoldaş. Burada kal, dost gibi, senin olurum bakan. Sän yanımda olmasan, sensiz imäm bir buka." "Pek islää, annaşalım. Üfkelendirsäm seni, neylän urursun beni?" Çoban kaptı çomaanı, dedi: "Bununnan bir bak!" Tık-tık hanım korkudan oradan tıydı kaçarak. Gitti, gitti, bu kerä tilkiyä orasladı. Tilki dedi: "Hey, böcek, nereyi gidersin tek? Gelin gibi donaklı, yolun uzak olmalı. Annat bana, gözelim, annat, biz dä bilelim." Tık-tık hanım çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı tilkiyä, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ehey, ey tilki, ne dersin? Kendini bil. Bak gör, bän kimim. Gözlerini islää sil. Bana bu uvalarda Tık-tık hanım deyerlär." "Hanım, afet, tanımadım. Aazım, dilim kurusun." Eteciini salladı, oynattı bacacıını. "Hanım, afet sän beni. Biraz küstürdüm seni." "Ay, tık-tık şık-şık hanım, nereyi gidersin bölä? Sän bu tilki Lelunu fikirli brakma, sölä." Tık-tık hanım çevirdi kara boncuk başını. Baktı, baktı tilkiyä, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ömür kısadır. Bu erlerdä yalnızım. Bana dost lääzımdır. Dostsuzum, kardaşsızım." "Gözäl sesli kızkardaş, bu erlerdä bulunmaz benim gibi bir yoldaş. İslää, sölä bana, üfkelendirsäm seni, neylän urursun beni?" Tilki dedi: "Ezerim, çiynärim seni, tükürüp silerim seni." Bu sözdän Tık-tık hanım titsilendi, pek korktu, tez oradan tıydı kaçtı. Gider Tık-tık hanım yoldan, yaklaştı ona sıçan. Çömeldi karşısında, kulacıklarını kastı, pek tatlı gülümsedi, ona bölä söledi: "Uzun saçlı telli hanım, uzun boylu gözäl hanım, sarınmışın altın telä, nereyi gidersin bölä?" Bu söz ona hoş geldi. Araladı duanı, dooruttu fistanını, oynattı bacacıını. Tık-tık hanım çevirdi kara boncuk başını, baktı, baktı sıçana, oynattı göz-kaşını, dedi: "Ehey, sıçan bey, yaşamak kısadır. Bu erlerdä yalnızım. Bana dost lääzımdır. Dostsuzum, kardaşsızım." Sıçan dedi: "Kızkardaş, bu erlerdä bulunmaz benim gibi bir yoldaş. İslää, sölä bana, üfkelendirsäm seni, neylän urursun beni?" Sıçan dedi incä-incä: "Kuyrucaamı bükärim, incecik kaşlarına rastık boya çekärim. İslää, kayılım bän." Tutundular kol-kola, çıktılar uzun yola. Geçti haftalar, aylar. Sıçanın deliciindä bir ay iyip-içtilär. Bir gün bay sıçan dedi: "Hey, Tık-tık şık-şık hanım, benim gözäl yoldaşım, benim can kızkardaşım, büün han evindä düün var. Gözlemä, bal, kıvırma, gevrek, şeker, tatlı var. Sän dışarı çıkma ha. Bän gelenä kadar beklä." Tık-tık tez kayıl oldu. Sıçan yola koyuldu. Han evinä etişti, sokuldu bir köşecä, şekerdän, gözlemedän hırt-hırt girişti kemirmää. Uzun bıyıını siler, kendi-kendinä dä deer: "Tık-tık hanım yalnızdır, onsuz haramdır aşım. Gözlemedän, şekerdän ona götürmäm lääzım." Tık-tık hanım deliktä yalnız kalıp darsıdı. Hem pek susamıştı, alıp başını çıktı. Çıktı yolun üstünä, baktı saaya, baktı sola, bir çukurda su gördü. Tık-tık yaklaştı ona, iildi sucaaz o içmää, birdän kaydı çukura, gördü ki, artık buulêr. El attı oray, buray: "Hey, dostlar, yardım edin!" İşitmedi sıçan bey. Geçärdilär atlılar, atlılar, kanatlılar. Tatlı lafedärdilär, donaklar altın, gümüş, han evinä gidärdilär. Su içindä, çukurda kendini o topladı, birdän üüsek seslän atlıları o çaardı: "Patır-patır atlılar, atlılar, kanatlılar, han evinä gidärsiniz, bay sıçana sölärsiniz: uzun saçlı sarı hanım, kıvrak boylu nazlı hanım düştü su çukuruna, tez etiş, tez etiş ona." Atlılar bakındılar, indilär, aarandılar, baaranı bulmadılar. Yoluna koyuldular. Han evinä vardılar. Atları baaladılar. Doluştular içeri. Han düünü şennendi. Atlılardan biri dedi: "Pek meraklı iştir. Büün yolda gelirkän bir ses işittik birdän: patır-patır atlılar, atlılar, kanatlılar. Han evinä gidärsiniz, bay sıçana sölärsiniz: uzun saçlı sarı hanım, kıvrak boylu nazlı hanım düştü su çukuruna. Tez etiş, tez etiş ona." Durduk, bakındık, aarandık, pek meraklı, pek şaştık. Baaranı bulamadık. Bu lafları işidän sıçan fırladı. Bu lafları işidän sıçan fırladı erindän. Dedi: "Tık-tık hanıma yardım etmeliyim bän." Boşçayı orada attı, evinä yolu kaptı. Deliinä vardıynan uzaktan bir ses geldi. Bu ses onun kalbini bir bıçak gibi deldi. Annadı: Tık-tık hanım su çukurunda buulêr, kara gündä dostunu yardıma çaarêr, çaarêr. Tez sesinä ses verdi. Gitti ona kaçarak, çukura o etişti, aalayrak hem baararak. Tık-tık hanım su içindä buulêr, ba zavalı dibä gider, ba su üstünä çıkêr. Bunu görän sıçanın aklı başından çıktı. Sevgili can dostuna tatlı dillän o dedi: "Elini bana ver, çekecäm." "Yok, bän küstüm, vermeyecäm." "Elini bana ver, çekecäm." "Yok, bän küstüm, vermeyecäm." "Elini bana ver, çekecäm." "Yok, yok, küstüm, vermeyecäm." "Küstün mü? E, küs. Ne yapayım? Bän dä seni brakıp gideyim." Sıçan biraz gamlandı, genä düünä yollandı. Tık-tık da yalnız kaldı. Masalı çevirdi hem okudu Güllü Karanfil, resimci Nuran Gündüzoğlu.